ⵎⵔⵃⴱⴰ ⴱⵉⴽⵓⵎ ⴳ ⵓⵅⴱⴰⵔ ⵣⵉ ⵜⵜⵉⵍⵉⴼⵉⵣⵢⵓⵏ ⴰⵎⴰⵣⵉⵖ ⵣⵉ ⴰⵕⴱⴰⵟ, ⵓ ⵜⵜⴰⴼⴰⵎ ⴳⵉⵙ: ⴱⵢⴰⵅⵉⵜⵏ ⵉⵎⵣⵡⵓⵔⴰ ⵏ ⵍⵃⵓⵊⵊⴰⵊ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⵉ ⵖⴰ ⵉⵃⵉⵊⵊⵏ ⵉ ⵔⵎⵓⵙⵎ ⵏ ⵍⵃⵉⵊⵊ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ 1430 ⵀⵉⵊⵔⵉ ⵙⵙⵏⵜⴰⵏ ⴷⵉ ⵢⵉⴹ ⵏ ⵙⵙⴱⵜ ⵣⵉ ⵍⵎⴰⵟⴰⵔ ⵏ ⴰⵕⴱⴰⵟ ⵙⵍⴰ ⵖⴰⵔ ⵙⵙⴰⵄⵓⴷⵉⵢⴰ. ⴽⵜⴰⵔ ⵣⵉ 160000 ⵏ ⵢⵉⵡⴷⴰⵏ ⴰⵢ ⵃⴹⴰⵏ ⵉⴹⵏⵏⴰⵟ ⴰⵙⵙ ⴰⵏⴳⴳⴰⵔⵓ ⵏ ⵔⵎⴰⵙ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⵓⵙⴳⵎⵉ ⵏ ⵔⴽⵙⵉⴱⵜ ⴳ ⵍⴼⵇⵉⵀ ⴱⵏ ⵚⴰⵍⵃ. ⵓ ⴳⵉ ⵉⵎⵉⵍⵛⵉⵍ, ⵔⵎⵓⵙⵎ ⵏ ⵍⵅⵓⵟⵓⴱⴰ, ⵎⵔⵛⵏ ⴳⵉⵙ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵔⵄⴷⴰⴷ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ, ⴳⵉⵏ ⴰⵙⵏ ⵜⵓⵔⵉⵇⵉⵏ ⵏ ⵣⵣⵓⵊⵉⵢⴰ ⴳ ⵔⵡⵙⵟ ⵏ ⵔⴼⵔⴰⵃⵜ ⵏ ⵔⵡⴰⵛⵓⵏ ⵏⵙⵏ. ⵎⵔⵃⴱⴰ ⴱⵉⴽⵓⵎ ⵣⵉ ⵊⴷⵉⴷ. ⵉⵙⵙⵇⵇⴰⴷ ⴰⵊⴷⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵙⴹⵉⵙ ⵜⴰⴱⵔⴰⵜ ⵉⵜⵀⵏⵏⴰ ⴳⵉⵙ ⵅⴰⴷⵉⵎ ⵍⵃⴰⵔⴰⵎⴰⵢⵏ ⵛⵛⴰⵔⵉⴼⴰⵢⵏ, ⴰⵊⴷⵊⵉⴷ ⵏ ⵙⵙⴰⵄⵓⴷⵉⵢⴰ ⵄⴱⴷⵍⵍⴰⵀ ⴱⵏ ⵄⴱⴷⵍⵄⴰⵣⵉⵣ ⴰⵍ ⵙⴰⵄⵓⴷ, ⵙ ⵍⵎⵓⵏⴰⵙⴰⴱⴰ ⵏ ⵔⵄⵉⴷ ⴰⵡⴰⵟⴰⵏⵉ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵉⵏⵙ. ⵓ ⵢⵙⵙⵉⵜⵎ ⴰⵙ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⵚⵚⴰⵃⵜ ⴷ ⵔⵀⵏⴰ ⴷ ⵜⵢⵓⵎⵉ ⴰⴷ ⵜⴽⵜⴰⵔ ⵉ ⵡⵢⴷⵓⴷ ⵉⵏⵙ. ⵓ ⵢⵓⵛⴰ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵙⵙⵓⵎⵓ ⴰⵊⴷⵊⵉⴷ ⵡⴰⵍⵉ ⵍⵄⴰⵀⴷ ⵍⴰⵎⵉⵔ ⵎⵓⵍⴰⵢ ⵍⵃⴰⵙⴰⵏ, ⵢⵓⵛⴰ ⴰⴱⴷⴷⵓ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵏⵜⴰ ⵍⵎⵄⵀⴰⴷ ⴰⵡⴰⵟⴰⵏⵉ ⵏ ⵓⵢⵉⵙ ⵔⵅⴷⵎⵜ ⵉⵏⵙ ⴳⵉ ⴰⵕⴱⴰⵟ. ⵃⴹⴰⵏ ⴷ ⴰⴽⵉⴷⵙ ⵉⵊⵊ ⵍⵄⴷⴰⴷ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⵉⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵏ ⵏ ⴷⴷⴰⵡⵍⴰ. ⵙⵙⵏⵜⴰⵏ ⴷⵉ ⵢⵉⴹ ⵏ ⵙⵙⴱⵜ ⵣⵉ ⵍⵎⴰⵟⴰⵔ ⵏ ⴰⵕⴱⴰⵟ ⵙⵍⴰ ⴱⵢⴰⵅⵉⵜⵏ ⵉⵎⵣⵡⵓⵔⴰ ⵏ ⵔⵃⵓⵊⵊⴰⵊ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⵉ ⵖⴰ ⵉⵃⵉⵊⵊⵏ ⵉ ⵔⵎⵓⵙⵎ ⵏ ⵔⵃⵉⵊⵊ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ 1430 ⵀⵉⵊⵔⵉⵢⴰ, ⵓ ⵔⴰⵃⵏ ⵖⴰⵔ ⵙⵙⴰⵄⵓⴷⵉⵢⴰ. ⵓ ⵢⵓⵙⵉ ⴷ ⴳ ⵡⴰⵡⴰⵔ ⵏ ⵍⵡⴰⵣⵉⵔ ⵏ ⵜⵎⵙⵔⵎⵜ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴰⵃⵎⴷ ⵜⵜⵓⴼⵉⵇ ⵇⴰ ⵏⵓⵎⵉⵔⵓ ⵏ ⴱⵢⴰⵅⵉⵜⵏ ⵉ ⵖⴰ ⵉⵙⴰⴼⴰⵔⵏ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵖⴰⵔ ⵔⵃⵉⵊⵊ ⵢⵉⵡⴹ ⵖⴰⵔ 150 ⴰⴱⵢⴰⵅⵉ. ⴰ ⵏⴹⴼⴰⵔ ⴽⵜⴰⵔ ⴰⴳ ⵎⵉⵎⵓⵏ ⵚⵓⴼⵉ. ⵍⴼⵓⵊ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔ ⵏ ⵍⵃⵓⵊⵊⴰⵊ ⵢⵉⵡⴹ ⵖⵔ ⵍⵎⴰⴷⵉⵏⴰ ⵍⵎⵓⵏⴰⵡⵡⴰⵔⴰ. ⵍⴼⵓⵊ ⴷⵉⵙ 64 ⵊⴰⵔ ⵉⵔⵢⴰⵣⵏ ⴷ ⵜⵎⵖⴰⵔⵉⵏ. ⵍⵃⵓⵊⵊⴰⵊ ⴼⴼⵖⵏ ⵙⵉ ⵍⵎⴰⵟⴰⵔ ⵏ ⵙⵍⴰ, ⵎⴰⵏⵉⵙ ⵖⴰ ⴼⴼⵖⵏⵜ 58 ⵏ ⵟⵟⵉⵢⴰⵔⴰⵜ ⵏ ⵍⵃⵓⵊⵊⴰⵊ. الرحلة سيدي مزيانة. ⴰⵏⵏⵉ ⴷⵉ ⵔⵔⴰⵃⵜ, ⵙⵜⵇⴱⵍⵏ ⴰⵏⵖ ⴷⵉ ⵍⵎⴰⵟⴰⵔ. ⵓⵔ ⵏⵓⴼⵉ ⵍⴰ ⴷ ⵉⵊⵊ ⵍⵎⵓⵛⴽⵉⵍ. ⵕⴱⴱⵉ ⴰⴷ ⵉⵏⵚⵕ ⴰⵊⴷⵊⵉⴷ. الله ينصر صاحب الجلالة محمد السادس. ⵍⴱⵉⵄⵜⴰ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵢⴰ ⵉⵜⴽⵍⵍⴼⵏ ⵙⵉ ⵍⵃⵓⵊⵊⴰⵊ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⴰⵢ ⵉⵜⴱⴷⴷⴰⵏ ⵅ ⵜⵎⵙⵍⴰⵢⵉⵏ ⵜⵜⴰⵏⴹⵉⵎⵉⵢⴰ ⵙ ⵓⵎⵄⴰⵡⵏ ⴰⴽⴷ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵍⴰⵊⵏⴰ ⵉⵙⵄⵓⴷⵉⵢⵏ. كنشكروا البعثة على هاد الزيارة. ⵏⵜⵛⴽⴽⵔ ⵍⴱⵉⵄⵜⴰ, ⵣⵣⵉⵢⴰⵔⴰ ⵜⵄⴷⵓ ⵜⵛⵏⴰ. كلشي داز على خير وبخير. الحمد لله، فرحانين. ⵏⴼⵔⵃ ⵙⵉ ⵍⵉⵙⵜⵉⵇⴱⴰⵍ ⵉ ⴷⴰⵏⵖ ⵉⵜⵜⵡⴰⴳⴳⵏ. ⵍⵃⵎⴷⵓ ⵍⵉⵍⵍⴰⵀ, ⵜⴰⵣⴷⵉⵅⵜ ⵣⵣⴰⵜ ⵉ ⵍⵎⴰⵙⵊⵉⴷ ⵏⵏⴰⴱⴰⵡⵉ. والسكن بجوار المسجد النبوي. ⴽⵜⴰⵔ ⵙⵉ 6000 ⵏ ⵍⵃⵓⵊⵊⴰⵊ ⵓⵔ ⴷⴰⵙⵏ ⵉⵛⵜⵉⴱ ⴰⴷ ⵃⵉⵊⵊⵏ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵓ. ⵙⵙⴰⵄⵓⴷⵉⵢⴰ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⴰⴳ ⵉⵜⵜⵔⵏ ⵙⵉ ⴷⴷⵓⵡⴰⵍ ⴰⴷ ⵙⵙⵏⵇⵚⵏ ⵍⵃⵓⵊⵊⴰⵊ ⴰⵍⴰⵎⵉ ⵍⵃⴰⵔⴰⵎ ⵍⵎⴰⴽⴽⵉ ⵉⴳⴳⵓⵔ ⴷⵉⵙ ⵓⵄⴷⴰⵍ ⴷ ⵓⵙⵉⵔⵡ. ⴰ ⵏⵇⵇⵉⵎ ⴳ ⵍⵎⵓⴹⵓⵄ ⵏ ⵔⵃⵉⵊⵊ. ⵙⵜⴰⴼⴷⵏ ⵉⵊⵊ ⵍⵄⴷⴰⴷ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⵏ ⵔⵃⵓⵊⵊⴰⵊ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⵉ ⵖⴰ ⵉⵃⵉⵊⵊⵏ, ⵙⵜⴰⴼⴷⵏ ⵣⵉ ⵍⵡⴰⴽⴰⵍⴰⵜ ⵏ ⵔⴱⵏⵓⴽ, ⵎⵔⵉⵏ ⴰⵙⵏ ⵎⵓⵅ ⵖⴰ ⵚⴰⵕⵕⴼⵏ ⵜⵉⵏⵄⴰⵛⵉⵏ ⵏⵙⵏ ⵅⵎⵉ ⵖⴰ ⵔⴰⵃⵏ ⵖⴰⵔ ⵔⵃⵉⵊⵊ. ⴰ ⵏⴹⴼⴰⵔ ⴽⵜⴰⵔ ⵄⴰⵡⴷ ⴰⴽ ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⴰⵏⵊⴷⴰⵎ. ⵙⴼⴰⵢⴷⵏ ⵉⵎⵃⵉⵊⵊⴰⵏ ⴷ ⵍⵡⴰⴽⴰⵍⴰⵜ ⴷⴷⴰ ⵢⵓⴳⴳⴰⵏ ⵅⴼ ⵓⵙⵏⵢⵓⴷⴷⵓ ⵏ ⵙⵙⴼⵔⴰⵜ ⵏⵙⵏ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ ⵙⴳ ⵏⵏⵉⵙⴱⵜ ⵏ ⵉⴷⵔⵉⵎⵏ ⵙ ⵎⵉ ⴷⴰ ⵙⵏⵢⵓⴷⴷⵓⵏ ⵙⵙⴼⵔⴰⵜ ⴷ ⵉⵖⵉⵎⵉ ⵏ ⵉⵎⵃⵉⵊⵊⴰⵏ ⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵙⵙⴰⵄⵓⴷⵉⵢⴰ ⴳ ⵜⴽⴰⵜⵓⵜ ⴳ ⵎⵉ ⵣⵔⵔⵓⵢⵏ ⵍⴼⵕⴹ ⵏ ⵍⵃⵉⵊⵊ. ⵍⴱⵉⵔⵓ ⵏ ⵚⵚⵕⴼ ⵉⵙⵅⵓⵚⵚⴰ ⴰⵜⵉⴳ ⵏ 61000 ⴷⵔⵀⵎ ⵖⴰ ⵉⵜⵜⵓⵚⵕⴼⵏ ⵅⴼ ⵉⵎⵃⵉⵊⵊⴰⵏ ⵉⵅⵜⴰⵔⵏ ⴷⴷⴰⵔⴰⵊⵜ ⵜⴰⵎⵣⴳⴰⵔⵓⵜ, ⴷ 42000 ⴷⵔⵀⵎ ⵖⴰ ⵉⵜⵜⵓⵚⵕⴼⵏ ⵅⴼ ⵡⵉ ⵉⵅⵜⴰⵔⵏ ⴷⴷⴰⵔⴰⵊⵜ ⵜⵉⵙⵙ ⵙⵏⴰⵜ. ⴷⴷⴰⵔⴰⵊⵜ ⵜⵉⵙⵙ ⵛⵕⴰⴹⵜ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵚⵕⴼ ⵖⵉⴼⵙ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⵏ 29000 ⴷⵔⵀⵎ. زادت شوية، فلهذا تزادت. ⴰⵜⵉⴳ ⵉⵣⴰⵢⴷ ⵛⵡⵉⵢⴰ ⵉⴷⴷⴰⵅ ⵎⵉ ⴷ ⵜⵜⵓⵣⴰⵢⴷ ⵏⵏⵉⵙⴱⵜ ⵏ ⵍⵎⵉⵏⵃⴰ ⵏ ⵉⴷⵔⵉⵎⵏ ⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵓⵚⵕⴼ ⵅⴼ ⵉⵎⵃⵉⵊⵊⴰⵏ. ⵙ ⵓⵢⴰ ⵜⵖⵉⵢ ⵍⵡⴰⴽⴰⵍⴰ ⴰⴷ ⵜⵄⴷⵍ ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⴰⴷ ⵜⴰⵊⵊ ⴰⴷ ⵙⴼⴰⵢⴷⵏ ⵉⵎⵃⵉⵊⵊⴰⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ, ⵎⴰⵛⵉ ⴰⵎ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵉⵣⵔⵉⵏ. أحسن من السنوات الماضية. ⴰⴷ ⵖⵉⵢⵏ ⵉⵎⵃⵉⵊⵊⴰⵏ ⴰⴷ ⵙⴼⴰⵢⴷⵏ ⵙⴳ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⵏ 10000 ⴷⵔⵀⵎ ⴳ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵏ 9000 ⴷⵔⵀⵎ ⵏⵏⴰ ⴽⴽⴰⵏ ⵍⴰ ⵜⵜⴰⵎⵥⵏ ⴳ ⵉⵙⴳⴳⵯⴰⵙⵏ ⵉⵣⵔⵉⵏ. ⴰⴷ ⵜⵜⴰⵎⵥⵏ ⵣⴳ ⵍⴱⴰⵏⴽⴰⵜ ⵏⵏⴰ ⵅⵜⴰⵔⵏ ⴳ ⵍⵃⵉⵊⵊ ⵉⵍⵉⵏ ⴹⴼⴰⵕⵏ ⵉ ⵍⵡⴰⴽⴰⵍⴰⵜ ⵏ ⵙⵙⴼⵔⴰⵜ ⵢⵓⴳⴳⴰⵏ ⵅⴼ ⵙⵙⴼⵔⴰⵜ ⵏⵙⵏ. ⵉⴷⴷ ⵅⴼ ⵡⵉⵏⵏⴰ ⵉⵜⵅⵚⵚⴰⵏ ⵉⴷⵔⵉⵎⵏ ⵏ ⵜⵎⵔⵔⴰⵢⵜ ⴰⴷ ⴰⵙⵏ ⵜⵜⵎⵓⵛⵉⵏ ⴳ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ, ⵖⵉⵏ ⴰⴷ ⵜⵏ ⵚⵕⴼⵏ. يمكن له كذلك يستعمل ⵖⵉⵏ ⵉⵎⵃⵉⵊⵊⴰⵏ ⴰⴷ ⵚⵕⴼⵏ 40000 ⴷⵔⵀⵎ ⵉⴳⴰⵏ ⵍⵎⵉⵏⵃⴰ ⵏ ⵜⵎⵔⵔⴰⵢⵜ ⵉⵜⵜⵎⵓⵛⴰⵏ ⴽⵓ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ. ⴽⵓ ⵢⴰⵏ ⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉ ⵖⵔⵙ ⵍⵃⵇⵇ ⴰⴷ ⵉⵚⵕⴼ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ ⵍⵎⴰⵚⴰⵕⵉⴼ ⵖⴰ ⵉⵜⵜⵓⵚⵕⴼⵏ ⵅⴼ ⵉⵎⵃⵉⵊⵊⴰⵏ. ⵜⴷⴷⴰ ⵍⵡⴰⴽⴰⵍⴰ ⴰⴷ ⵜⴳ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵎⵙⵓⵎⴰⵏⵜ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵙⵓⵏⴼⴰⵏ. تغطى بهذه المنحة، ومصاريف الوكالات اللي كتغطى بالمنحة السياحية، إن شاء الله الأمور غادي تكون على أحسن ما يرام. ⵖⵉⵏ ⵉⵎⵃⵉⵊⵊⴰⵏ ⴽⵓ ⵏⵙⵏ ⴰⴷ ⵙⴼⴰⵢⴷⵏ ⵙⴳ ⵉⴷⵔⵉⵎⵏ ⵏ ⵜⵎⵔⵔⴰⵢⵜ ⵉⵜⵜⵎⵓⵛⵉⵏ ⵉ ⴽⵓⵍ ⵍⵡⴰⴽⴰⵍⴰⵜ ⵏ ⵙⵙⴼⵔⴰⵜ ⵏ ⵉⵎⵃⵉⵊⵊⴰⵏ, ⴰⴷ ⵙⵙⵓⴼⵖⵏ ⵉⴷⵔⵉⵎⵏ ⵙⴳ ⵙⵏⵜⵓⵜⵉ ⵍⴱⴰⵏⴽⴰⵜ ⵖⴰ ⵢⴰⴳⴳⵉⵏ ⵅⴼ ⵓⴱⴷⴷⵍ ⵏ ⵉⴷⵔⵉⵎⵏ. ⵓ ⵖⴰⵔ ⵅⴱⵓⵔⴰⵜ ⵏ ⴱⴰⵕⵕⴰ, ⵡⴹⵏ ⵉⵄⵙⵙⴰⵙⵏ ⵏ ⵔⴱⵃⵓⵔⴰⵜ ⵏ ⵉⵟⴰⵍⵢⴰ ⵖⴰⵔ ⵜⵎⴷⴷⵉⵜ ⵏ ⵉⴹⵏⵏⴰⵟ ⵏ ⵔⵃⴷ, ⵏⵜⵏⵉⵏ ⴼⴽⴽⵏ ⴷ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⴰⵏⵛⴰ ⴷⴰⴳⵙ 184 ⵉⵡⴷⴰⵏ ⴷ ⵉⵎⵄⴰⵕⵕⴰⵇ, ⵉⵔⴰ ⴷⴰⵏ ⵉⵎⵅⵓⵎⴱⴰⵔ ⴳ ⵔⴱⵃⴰⵔ ⵊⵉⵀⵜ ⵏ ⵡⴰⴷⴷⴰⵢ ⵏ ⵜⴳⵣⴰⵔⵜ ⵏ ⵍⴰⵎⴱⵉⴷⵓⵣⴰ. ⴽⵙⵉⵏ ⵜⵏ ⵖⴰⵔ ⴱⴰⵕⵕⴰ ⵓ ⴷⴰⵡⴰⵏ ⵜⵏ, ⵓⴼⵉⵏ ⵡⵛⵉⵏ ⴰⵙⵏ ⵍⵎⴰⵔⴰⴽⵉⵣ ⵏ ⵜⵣⴷⵉⵖⵜ. ⵓⴼⵉⵏ ⵇⴰ ⴰⵣⵢⵏ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵣⵉ ⵉⵎⵄⴰⵕⵕⴰⵇ ⴰ ⵏⵜⵏⵉⵏ ⵣⵉ ⵉⵔⵉⵜⵔⵢⴰ ⴷ ⵚⵚⵓⵎⴰⵍ, ⵣⵣⴰⴳⵙⵏ 32 ⴷ ⵜⴰⵎⵖⴰⵔⵜ, 13 ⵓⵃⴰⵔⵎⵓⵛ, ⵇⴰⵄ ⵇⴰ ⵜⵏ ⵎⵍⵉⵃ. ⵜⵏⵏⴰ ⴰⵙⵙ ⴰ ⵍⵃⵓⴽⵓⵎⴰ ⵏ ⴽⵉⵏⵢⴰ ⵇⴰ ⵍⵀⵓⵊⵓⵎ ⵏ ⵔⵄⴰⵙⴽⴰⵔ ⵅ ⵜⴰⵔⴱⵉⵄⵜ ⴷ ⵉⵎⵙⵔⵎⵏ ⵉⵟⵟⴰⴼⴰⵔⵏ ⵉ ⵜⴰⵔⴱⵉⵄⵜ ⵉⵃⵓⴷⵔⵉⵢⵏ ⵏ ⵚⵚⵓⵎⴰⵍ ⵄⵔⴰⵢⵏ ⴰⴷ ⵉⴽⵎⵎⵔ, ⴰⵎⵓⵅ ⵡⴽⴽⴷⵏ ⵇⴰ ⵀⵡⴰⵏ ⵇⴰⵄ ⵅ ⵉⵙⵓⵙ ⴳ ⵍⵎⴰⵔⴽⴰⵣ ⵓⵙⴱⴱⴱ ⴳ ⵍⵄⴰⵚⵉⵎⴰ ⵏⴰⵢⵔⵓⴱⵉ. ⵓ ⵢⵡⴽⴽⴷ ⵍⵡⴰⵣⵉⵔ ⵏ ⵍⵓⵎⵓⵔ ⵏ ⴷⵉⵅⵔ ⵏ ⴽⵉⵏⵢⴰ, ⵊⵓⵣⵉⴼ ⵓⵍⵉ ⵍⵉⵏⴽⵓ, ⵇⴰ ⵏⵖⵉⵏ ⵜⵏⴰⵢⵏ ⵉⵎⵙⵍⵍⵃⵏ ⵣⵉ ⵜⴰⵔⴱⵉⵄⵜ ⵙ ⵏⵉⵜⵏⵉⵏ. ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵛⵇⵔⵓⵏ. ⵏⵏⴰⵏ ⵉⵎⴷⴱⴱⴰⵔⵏ ⵏ ⴽⵉⵏⵢⴰ ⵇⴰ ⵔⵄⴰⵙⴽⴰⵔ ⵏⵏⵙ ⵙⵙⵓⴼⵖⵏ ⴷ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵢⵉⵏ ⴷ ⵉⵜⵜⵡⴰⵟⵟⴼⵏ ⴷⵉ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵓⵙⴱⴱⴱ ⵙ ⵓⵙⵓⴳⵉ ⴷ ⵉⴳⴰⵏ ⵓⵎⵓⵙⵙⵓ ⵉⵃⵓⴷⵔⵉⵢⵏ ⵉⵎⵊⴰⵀⴷⵏ ⵏ ⵚⵚⵓⵎⴰⵍ, ⵓ ⵢⵎⵎⵓⵜ ⴷⵉⵙ ⵛⴰ ⵏ 70 ⵉⵡⴷⴰⵏ. ⵇⴰ ⵓⵔ ⵉⵇⵇⵉⵎ ⵛⴰ, ⵏⵜⵜⴰ ⴰⴷ ⴽⴽⵙⵏ ⴰⵎⵅⵓⵎⴱⴰⵔ ⴰ. ⵓ ⵜⵓⵛⴰ ⵏⴰⵢⵔⵓⴱⵉ ⴷ ⵡⴰⵛⵉⵏⵟⵓⵏ ⴰⵡⴰⵔ ⵏⵙⵏⵜ ⴰⴷ ⴰⵡⵉⵏ ⵢⵉⵏ ⵉⴳⵉⵏ ⴰⵙⵓⴳⵉ ⴰ ⵖⴰⵔ ⵛⵛⵕⵄ. ⵓ ⵔⵄⴰⵙⴽⴰⵔ ⵏ ⴽⵉⵏⵢⴰ ⴷ ⵉⴳⴰⵏ ⵉⵊⵊ ⵓⵙⵓⴳⵉ ⵅ ⵢⵉⵏ ⵉⵟⵟⴼⵏ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵢⵡⴷⴰⵏ ⴷⵉ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵡⵉⵙⵜⴳⵉⵜ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⴷⵉ ⵏⴰⵢⵔⵓⴱⵉ. ⵓ ⵢⵏⵏⴰ ⵡⵏ ⵉⵙⵙⴰⵡⴰⵔⵏ ⵙ ⵔⵄⴰⵙⴽⴰⵔ ⵏ ⴽⵉⵏⵢⴰ ⵇⴰ ⵇⵇⵉⵎⵏ ⵄⴰⴷ ⵖⴰ ⵛⴰ ⵏ 10 ⵏ ⵢⵡⴷⴰⵏ ⵉⵜⵜⵡⴰⵟⵟⴼⵏ ⴷⴳ ⵓⴼⵓⵙ ⵉⵎⵙⵔⵎⵏ ⵉⵣⵔⵉⵏ. ⵓ ⵢⵏⵏⴰ ⵇⴰ ⵓⵔ ⵏⵣⵎⵎⴰⵔ ⵛⴰ ⴰ ⵏⵓⵛ ⵛⴰ ⵏ ⵍⴰⵟⴰ ⵃⵓⵎⴰ ⴰ ⵏⵇⴹⴰ ⵅⴰⵙⵏ. ⵓ ⵢⵏⵏⴰ ⵜⵣⵎⵎⴰⵔ ⵄⴰⴷ ⵜⵓⵊⵏⵜ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵏⵏⴼⵔⴰⵔⵏ ⵣⵉ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵙ ⵜⴰⵣⵣⵔⴰ. ⵓ ⴷ ⵛⴰ ⵏ 15 ⵣⵉ ⵢⵡⴷⴰⵏ ⵓⵎⵓⵙⵙⵓ ⵉⵃⵓⴷⵔⵉⵢⵏ ⵏ ⵚⵚⵓⵎⴰⵍ ⵓⴷⴼⵏ ⵖⴰⵔ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵓⵙⴱⴱⴱ ⵓ ⵏⵖⵉⵏ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵢⵡⴷⴰⵏ. ⵓ ⵢⵏⵏⴰ ⵓⵙⵍⵡⴰⵢ ⵏ ⴽⵉⵏⵢⴰ ⵇⴰ ⵢⵉⵏⴰ ⴷ ⴰⴽⵉⵙⵏ ⵉⵛⵜⵏ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⴷ ⵜⴰⵎⵖⴰⵔⵜ, ⵓ ⵎⵎⵓⵜⵏ ⴷⵉⵙ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵢⵡⴷⴰⵏ ⵣⵉ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏⵏⵉⴹⵏ. ⵓ ⴷ ⵏⵏⴰⵏ ⵢⵉⵏ ⵓⵎⵓⵙⵙⵓ ⵉⵃⵓⴷⵔⵉⵢⵏ ⴷⵉ ⵚⵚⵓⵎⴰⵍ ⵇⴰ ⵏⵜⵏⵉⵏ ⴳⵉⵏ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ, ⵏⵜⵜⴰ ⵓⵎⵉ ⴷ ⵜⵜⴰⵔⵏ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵜⵡⴰⵔⴰⵜⵉⵏ ⵣⵉ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⴽⵉⵏⵢⴰ ⴰⴷ ⵜⵙⵙⵓⴼⵖ ⵔⵄⴰⵙⴽⴰⵔ ⵏⵏⵙ ⵣⵉ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵚⵚⵓⵎⴰⵍ. ⵓ ⵏⵏⴰⵏ ⵏⵜⵏⵉⵏ ⴷⵉ ⵓⵙⵓⴳⵉ ⴰ ⵓⵔ ⵏⵖⵉⵏ ⴱⵓ ⵉⵎⵙⵔⵎⵏ ⵉ ⴷ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⴷⵉ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵓⵙⴱⴱⴱ. ⴰⴷ ⵜⴹⴼⴰⵔⵎ ⵔⵓⵅⴰ ⵎⵉⵏ ⵉⵎⵙⴰⵔⵏ ⵖⴰⵔ ⴱⵄⴹ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⴷ ⵊⴷⵉⴷ ⴰⴽ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵛⵇⵔⵓⵏ ⵄⴰⵡⴷ. ⵎⵎⵓⵜⵏ ⵙⵜⵜⴰ ⵏ ⵢⵡⴷⴰⵏ ⵣⵉ ⵢⵉⵊⵊ ⵏ ⵔⵡⴰⵛⵓⵏ ⵓ ⵢⵉⵣⵎⵏ ⵙⴱⵄⴰ ⵏⵏⵉⴹⵏ, ⵓⵎⵉ ⵜⵏ ⵢⵓⴽⵜⴰ ⵔⵄⴰⵙⴽⴰⵔ ⵏ ⴰⵙⴰⴷ ⵙ ⵢⵉⵊⵊ ⵏ ⵔⴱⵓⵎⴱⴰ ⵣⵉ ⵜⵉⵢⵢⴰⵔⵜ ⵍⵀⵉⵍⵉⴽⵓⴱⵜⵉⵔ ⵅ ⵢⵉⵊⵊ ⵏ ⴷⵛⴰⵔ ⵏ ⵜⵣⴷⵉⵖⵜ ⴷⵉ ⵜⵎⵏⴰⵟ ⵏ ⵃⴰⵎⴰ. ⵓ ⵢⵜⵜⴰⵙ ⴷ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵓⵎⵉ ⵢⵏⵏⴰ ⵔⵄⴰⵙⴽⴰⵔ ⵏ ⵜⵉⵔⵍⵍⵉ ⵇⴰ ⵟⵟⴼⵏ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⴷⵛⵓⵔⴰⵜ ⴷⵉ ⵃⴰⵎⴰ, ⴷⵉ ⵕⵕⵇⵇⴰ ⵏⵏⵉⴹⵏ, ⵓ ⵜⵎⴰⵔⵏⵉ ⵜⵏⵖⵉ ⴷⵉ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵡⴰⵏⵉ ⵓⵎⵉ ⵓⴼⵉⵏ ⵔⵄⴰⵙⴽⴰⵔ ⵏ ⵙⵓⵔⵢⴰ ⵢⵓⴽⵜⴰ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵙ ⵙⵙⵉⵍⴰⵃ ⴽⵉⵎⴰⵡⵉ. ⵢⵉⵡⵉ ⵓⵎⵓⵍⵍⵉ ⵏ ⵜⵎⵛⴰⵡⴰⵔⵜ ⵓⵍⵉⵎⴰⵏ ⴰⵏⵊⵉⵍⴰ ⵎⵉⵔⴽⵍ ⴰⴼⵔⴰⵏ ⵏ ⵍⴱⴰⵕⵍⴰⵎⴰⵏ, ⵎⵉⵏⵣⵉ ⵢⵉⵡⵉ ⵓⵎⵓⵍⵍⵉ ⵏⵏⵙ ⵍⵎⵓⵃⴰⴼⵉⴹⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⵓⵏⵜ ⵉⵔⵓⵎⵉⵢⵏ ⵉⴷⵉⵎⵓⵇⵔⴰⵟⵉⵢⵏ ⵎⵉⵏ ⵉⵎⴰⵔⵏⵉⵏ ⵅ 42% ⵣⵉ ⵓⴼⵔⴰⵏ. ⴰⵎⴰⵛⴰ ⵡⵏⵏⵉ ⴷ ⴰⴽⵉⵙ ⵉⴷⵊⴰⵏ, ⴰⵍⵉⴱⵉⵔⴰⵍⵉ ⵉ ⵜⵎⵓⵏⵜ ⵉⵔⵓⵎⵉⵢⵏ ⵉⴷⵉⵎⵓⵇⵔⴰⵟⵉⵢⵏ, ⵏⵜⵜⴰ ⵓⵔ ⴷ ⵢⵉⵡⵉ ⵓⵔⴰ 5% ⵉ ⵜ ⵉⵊⵊⴰⵏ ⴰⴷ ⵢⴰⴷⴼ ⴳ ⵍⴱⴰⵕⵍⴰⵎⴰⵏ ⵓⵍⵉⵎⴰⵏ. ⴼⴼⵖⵏ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵉⵔⵓⵎⵉⵢⵏ ⴷⵉ ⴱⴰⴽⵉⵙⵜⴰⵏ ⵙⵖⵓⵢⵢⵓⵏ ⵅ ⵡⵉⵏ ⵉⵎⵙⴰⵔⵏ, ⵛⴰ ⵉⴷⵓⵇⵇⵣⵏ ⵢⵓⴽⵜⴰ ⵜⴰⵎⵣⵉⴷⴰ ⵏ ⵉⵔⵓⵎⵉⵢⵏ, ⵓ ⵎⵎⵓⵜⵏ ⴷⴰⵢⵙ ⵛⴰ ⵏ 81 ⵉⵡⴷⴰⵏ. ⴰⵙⵓⴳⵉ ⴰ ⵏⵜⵜⴰ ⵉ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⴳⵉ ⵜⵎⵙⴰⵔ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵉⵔⵓⵎⵉⵢⵏ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⴷⵉ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⴱⴰⴽⵉⵙⵜⴰⵏ. ⴰⵙⵓⴳⵉ ⴰ ⵏⵜⵜⴰ ⵉⵎⵙⴰⵔ ⵓⵎⵉ ⴷ ⴼⴼⵖⵏ ⵉⵔⵓⵎⵉⵢⵏ ⵣⵉ ⵜⵥⴰⴷⵊⵉⵜ ⵏⵙⵏ. ⵓ ⵢⵜⵜⵖⵉⵎⴰ ⵉⵊⵊ ⵓⵖⵣⴷⵉⵙ ⵣⵉ ⵓⵎⵓⵙⵙⵓ ⵏ ⵟⴰⵍⵉⴱⴰⵏ ⴷ ⵏⵜⵜⴰ ⵉ ⴷ ⵉⵜⵜⴱⴷⴷⴰⵏ ⵅ ⵓⴷⵓⵇⵇⵣ ⴰ. ⴰⴷ ⵏⴷⵡⵔ ⵖⴰⵔ ⵅⴱⵓⵔⴰⵜ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⵉⵏⵏⴼⵔⴰⵔ ⵉⴹⵏⵏⴰⵟ ⴳⵉ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵍⴼⵇⵉⵀ ⴱⵏ ⵚⴰⵍⵃ ⵔⵎⵄⵔⴹ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⵏ ⵜⵖⵓⵎⵉ ⵓⵙⴳⵎⵉ ⵏ ⵔⴽⵙⵉⴱⵜ ⴳ ⵏⵏⵓⴱⵜ ⵉⵏⵙ ⵜⴰⵎⵣⵢⴰⵔⵓⵜ. ⴽⵜⴰⵔ ⵣⵉ 160000 ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵃⴹⴰⵔⵏ ⵙ ⵓⵏⵊⵔⵓ ⵏ ⵔⵎⵄⵔⴹ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵙⵙⵏⵏ ⴽⵜⴰⵔ ⵎⵉⵏ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⴷ ⵊⴷⵉⴷ ⴳ ⵉⴳⴰⵔ ⴰ. ⴰ ⵏⴹⴼⴰⵔ ⴰⴽ ⵣⵀⵓⵔ ⵍⵎⵃⵊⵓⴱ ⴷ ⵄⵉⵙⴰ ⵏ ⴱⵓⵜⵎⵉⵔ. ⴰⵙⴼⵙⵔ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵏ ⵓⵙⵉⴳⵉ ⵙ ⵓⵙⴳⵎⵉ ⵍⵎⴰⵍ ⴳ ⵍⴼⵇⵉⵀ ⴱⵏ ⵚⴰⵍⵃ ⵢⵉⵡⴹ ⵉ ⵜⵡⴰⵍⴰ ⵏⵏⵙ ⵜⴰⵎⵣⴳⴰⵔⵓⵜ. ⴰⵜⵜⴰⵢⵏ 60000 ⵙⴳ ⵉⵙⴱⴱⴰⴱⵏ ⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵉⵅⴷⵎⵏ ⴳ ⵉⴳⵔ ⴰⴷ ⴷⴷⴰⵏ ⴷ ⵖⵔ ⵓⵙⴼⵙⵔ ⴰⴷ ⴰⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⴰⵏⵏⴰⵢⵏ ⴽⵓⵍ ⴰⵢⵏ ⵉⴳⴰⵏ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⴳ ⵉⵎⴰⵙⵙⵏ ⵏ ⵜⵜⵉⴽⵏⵓⵍⵓⵊⵢⴰ ⵜⴰⵎⴰⵢⵏⵓⵜ ⵏ ⵜⴼⵍⵍⴰⵃⵜ. ⵍⵎⵄⵔⵉⴹ ⵉⵃⵍⴰ, ⵉⴷⴷⴰ ⴷ ⵉⵃⵍⴰ, ⵉⴷⴷⴰ ⴷ ⵉ ⵍⵎⵓⵜⴰⵏⴰⵡⴰⵍ ⵍⵊⴰⵎⵉⵄ, ⵍⵉⴰⵏⵏⴰⵀⵓ ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵉⵇⵕⵕⴱ ⵙⵓⵇ ⵙⵙⴱⵜ, ⵉⵇⵕⵕⴱ ⴱⵏⵉ ⵎⵍⵍⴰⵍ, ⵉⵇⵕⵕⴱ ⵜⴰⴷⵍⴰ, ⵉⵇⵕⵕⴱ ⴰⵣⵉⵍⴰⵍ. ⴱⵏⵏⵉⵙⴱⴰ ⵉ ⵏⴽⴽⵯⵏⵉ ⵉⴼⵍⵍⴰⵃⵏ ⵏ ⵓⵣⵉⵍⴰⵍ, ⵏⴷⴷⴰ ⴷ ⵏⵥⵕⴰ ⵜⵜⵊⵔⵉⴱⴰ ⵜⵏⵊⵃ 100%. ⵍⵍⴰⵏ ⵛⵔⴰ ⵏ ⵍⵓⵎⵓⵔ ⴳ ⴰⵢⵏ ⵜⵏ ⵏⵥⵕⵉ. ⴱⵏⵏⵉⵙⴱⴰ ⵉ ⵣⵣⵢⴰⵔ ⵏ ⵡⵓⵍⵍⵉ, ⴼⵍⵓⵙ ⵉⵎⵇⵇⵏⵉⵏ. ⴱⵏⵏⵉⵙⴱⴰ ⵉ ⵍⵡⴰⵙⴰⵢⵍ ⵍⴽⵔⵢⴰⵊ, ⵏⵓⴼⴰ ⵜⵏⵜ ⵕⵅⵚⵏⵜ ⵉ ⴷⴰⵜⵉⴽ, ⵏⵙⵇⵙⴰ, ⵍⵎⴰⵡⴰⴷ ⵍⵄⵍⴼ ⵃⵍⴰⵏⵜ. ⵡⴰ ⵖⴰⵙⵙⴰ ⵍⵎⵄⵔⵉⴹ ⵉⴼⵓⵍⴽⵉ, ⵉⵍⵍⴰ ⴳⵉⵙ ⵍⴱⴰⵇⴰⵔ, ⵉⵍⵍⴰ ⴳⵉⵙ ⵍⵖⵍⵎ, ⵉⵍⵍⴰ ⴳⵉⵙ ⵍⵄⴰⵔⵉⴹⵉⵏ ⴱⵣⵣⴰⴼ, ⵜⵜⵔⴰⴽⵜⵓⵔⴰⵜ, ⵍⴰⵍⴰⵜ ⵍⴼⵉⵍⴰⵃⵉⵢⴰ, ⵉⵍⵍⴰ ⴳⵉⵙ ⵍⵎⵏⵜⵓⵊⴰⵜ ⵍⴼⵉⵍⴰⵃⵉⵢⴰ ⵏ ⵍⵎⵏⵟⴰⵇⴰ ⴷ ⵍⵎⴰⵏⴰⵟⵉⵇ ⵢⴰⴹⵏⵉ. ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ 170 ⵓⵎⵙⴼⵙⵔ ⴰⴳ ⵃⴹⵕⵏ ⴳ ⵓⵙⴼⵙⵔ ⴰⴷ, ⴱⴹⴰⵏ ⵅⴼ ⵙⵏⴰⵜ ⵜⵓⵜⵉⵏ ⴷⵉ ⵍⵅⴷⴰⵢⵎ ⵏ ⵜⴼⵍⵍⴰⵃⵜ ⴷ ⵓⵙⴳⵎⵉ ⵍⵎⴰⵍ. ⵎⵙⴰⵡⴰⴹⵏ ⴷ ⵉⴼⵍⵍⴰⵃⵏ ⵅⴼ ⵜⴰⵖⵣⵉ ⵏ 5 ⴷ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ, ⵙⵏⵄⵜⵏ ⴰⵙⵏ ⵉⴱⵔⴷⴰⵏ ⵉⵎⴰⵢⵏⵓⵜⵏ ⵏ ⵓⵙⴳⵎⵉ ⵍⵎⴰⵍ. المعرض حقق نتائج إيجابية، وكذلك الأهداف اللي ⵏⵍⴽⵎ ⵖⴰⵢⵍⵍⵉ ⵏⵔⴰ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵓⵙⴼⵙⵔ ⴰⴷ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ, ⵙⵡⴰ ⵖ ⵓⵎⴹⴰⵏ ⵏ ⵉⵏⴱⴳⵉⵡⵏ ⵓⵍⴰ ⵖ ⵓⵙⴽⴰⵏ ⵏ ⵉⴷ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵓⵙⴼⵙⵔ ⴰⴷ, ⵍⵍⵉ ⵖ ⴷ ⵃⴰⴹⵕⵏ ⵢⴰⵜ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵣⵖ ⴱⵕⵕⴰ ⵣⵓⵏⴷ ⴼⵕⴰⵏⵙⴰ ⴷ ⵟⵟⴰⵍⵢⴰⵏ ⴷ ⴰⵍⵎⴰⵏⵢⴰ ⵓⵍⴰ ⴽⴰⵏⴰⴷⴰ. فرنسا، إيطاليا، ألمانيا وكذلك كندا. ⵉ ⴷ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵛⵊⵊⵄⵏ ⵉⴽⵙⵙⴰⴱⵏ ⵉⵃⴰⴹⵕⵏ ⴳ ⵓⵙⴼⵙⵔ ⴰⴷ, ⵜⵜⵎⵓⵛⵉⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵜⵙⵎⵖⵓⵔⵉⵏ ⴷ ⵉⴷⵔⵉⵎⵏ ⵉ ⵢⵙⴱⴱⴰⴱⵏ ⵢⴰⵎⵓⵏ ⵙ ⵍⵎⴰⵍ ⵉⵜⵜⴰⴽⴽⴰⵏ ⵍⵖⵍⵍⴰ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ ⴳ ⵓⴽⵙⵓⵎ ⴰⵣⴳⴳⵯⴰⵖ ⴷ ⵓⵖⵉ. ⵡⵉⵙⵙ ⵉⴱⴷⴷⴰⵏ ⵅⴼ ⵓⵙⴼⵙⵔ ⵏⵏⵓⵣⵏ ⴰⴷ ⵜⵉⴼ ⵜⵡⴰⵍⴰ ⵏ ⵉⵎⴰⵍ ⵜⴰⴷ ⵉⵣⵔⵉⵏ. ⵓ ⴳⵉ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⴱⵏ ⵙⵍⵉⵎⴰⵏ ⵜⵜⵡⴰⵙⵙⵏ ⴳⵉⵙ ⴰⵕⵎⵎⴰⵏ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ, ⵓ ⴰⵕⵎⵎⴰⵏ ⴰ ⵖⴰⵔⵙ ⵉⵊⵊ ⵔⵀⵎⵎⵜ ⵜⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵜ ⵉ ⵚⵚⵃⵃⵜ ⵏ ⴱⵏⴰⴷⵎ, ⴰⵎⵓⵅ ⴷ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⴼⵓⵕⵚⴰ ⵉ ⵓⵙⴱⴱⴱ ⵏ ⵜⵎⵃⴰⵎⵜ ⴰ ⴳ ⵓⵢⵓⵔ ⴰ. ⵃⵓⵎⴰ ⴰ ⵏⵙⵙⵏ ⵎⴰⵏ ⵡⵏ ⵎⴰⵢⵖⴰⵔ ⵉ ⴰⵕⵎⵎⴰⵏ ⴷ ⴱⵃⴰ, ⴰ ⵏⴹⴼⴰⵔ ⵔⵀⵎⵎⵜ ⵉ ⵖⴰⵔⵙ ⵖⴰⵔ ⴰⵕⵎⵎⴰⵏ ⴰⴽ ⵙⵍⵡⴰ ⵍⵎⵇⴷⴷⵎ. ⵔⴰⴳⴳⵯⴰⵊ ⵙ ⵍⴽⵉⵍⵓⵎⵉⵜⵔⴰⵜ ⵓⴷⵔⵓⵙⵏ ⵣⵉ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⴱⵏ ⵙⵍⵉⵎⴰⵏ, ⵏⵜⵜⴰⴼ ⵛⵛⵊⵓⵔ ⵏ ⴰⵕⵎⵎⴰⵏ ⵙ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ, ⵏⵜⵜⴰⴼ ⵉⵜⵏⵜ ⴳ ⴰⵡⵍⴰⴷ ⵡⵀⴰⴱ ⵣⵣⵢⴰⵢⴷⴰ, ⴰⵎⴽⴰⵏ ⵉⵜⵜⵡⴰⵙⵙⵏ ⵣⵉ ⵣⵉⴽ. ⵉⴼⴷⵊⴰⵃⵏ ⵜⵜⴰⵔⵔⴰⵏ ⴷⴰⴳⵙ ⴰⵕⵎⵎⴰⵏ ⵉ ⵜⴼⵔⵉⵃ. ⴳ ⵔⵡⵅⵜ ⴰ ⵉ ⵜⵜⵙⵏⵜⴰⵏ ⵜⴽⴽⵙⵏ ⴰⵕⵎⵎⴰⵏ, ⵙⵙⴰⵖⵏ ⵜ ⵉⵙⴱⴱⴰⴱⵏ ⴳⵉ ⵛⵛⵊⴰⵔⵜ. ⵓ ⵣⵣⴰⵜ ⵏⵜⵙⵙⵙⵡⵉ ⵜ, ⵏⵜⵜⵉⵛ ⴰⵙ ⴰⵎⴰⵏ ⴳ ⵓⵢⵓⵔ 6, 7, 8. ⵙⵙⴰⵖⵏ ⵜ ⵉⵙⴱⴱⴰⴱⵏ, ⵜⵜⴰⵡⵉⵏ ⵜ ⴰⴽⵜⴰⵔ ⵖⴰⵔ ⵙⵙⵓⵇ ⵏ ⴰⵕⴱⴰⵟ, ⵛⵉ ⵓⴷⵔⵓⵙⵏ ⵉⵜⵜⵖⵉⵎⴰⵏ ⵉⵜⵜⵎⵏⵣⴰ ⴷⴰ ⵉ ⵜⵉⵏ ⵢⵓⴷⵙⵏ. ⵔⴱⵉⵄ ⵏ ⴰⵕⵎⵎⴰⵏ ⵔⵇⵇⴰⵏ ⴷⴰⴳⵙ ⵉⴼⴷⵊⴰⵃⵏ ⵉⵎⵅⵓⵎⴱⴰⵔ, ⵓⵔ ⵖⴰⵔⵙⵏ ⵛⵉ ⵔⵇⵡⴰⵎⵉⵏ ⵖⴰ ⵢⵊⵊⵏ ⴰ ⵜ ⵚⵓⵏⵏ ⵣⵉ ⵖⴰ ⵢⵜⵜⵡⴰⴽⴽⵙ ⵣⵉ ⵛⵛⵊⴰⵔⵜ. والله الخير، الحمد لله. لا، زعما بالنسبة ⵍⵃⵎⴷⵓ ⵍⵉⵍⵍⴰⵀ, ⴰⵕⵕⵎⵎⴰⵏ ⵉⵜⴼⵕⵕⵃ ⴷ ⵏⵉⵜⵏⵉⵏ ⵎⴰ ⵛⵓⵖⴰⵏ ⵛⵉ ⴰⴱⵔⵉⴷ ⴰ ⵎⴰ ⴷⴰⵙⵏ ⵉⵙⴱⴱⴰⴱⵏ ⵣⵉ ⵕⵕⵡⴰⵊ, ⵉⴼⵊⵊⴰⵃⵏ ⴷ ⵉⵏⵏⵉ ⵉⵜⵥⵥⵓⵏ ⵛⵛⵊⵓⵕ ⵉⵏⵙ. ⴰⵕⵕⵎⵎⴰⵏ ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵔⵡⵇⵜ ⵉⵏⵙ ⴷ ⵓⴷⵔⵓⵙ ⴳ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⵏ ⵍⵅⵔⵉⴼ, ⵎⴰⵛⴰ ⵎⵓⵅ ⵇⵇⴰⵏ ⵉⵏⵏⵉ ⵜ ⵙⵙⵏⵏ ⴷ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵜ ⵉⵛⵛⴰⵏ, ⵏⵏⴼⵄ ⵉⵏⵙ ⵉⵎⵖⴰⵔ ⵙ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⵉ ⵚⵚⵃⵜ. ⵓ ⴳ ⵉⴳⵔ ⵏ ⵍⴼⴰⵄⴰⵍⵉⵢⴰⵜ ⵏ ⵔⵎⵓⵙⵎ ⵏ ⵍⵅⵓⵟⵓⴱⴰ ⴳⵉ ⵉⵎⵉⵍⵛⵉⵍ, ⴳⴳⵉⵏ ⵣⴳⵙ ⵉⵊⵊ ⵏ ⴼⵉⵛⵜⴰ ⵜⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵜ, ⵡⵜⵜⵇⵏ ⴷ ⵓⵔⴰⵇ ⵏ ⵣⵣⴰⵡⵊⵉⵢⴰ ⵉ ⵎⵓⵍⴰⵢ ⴷ ⵜⵙⵔⵉⵜ ⵉⵎⵔⴽⵏ ⴷ ⵊⴷⵉⴷ, ⵃⴹⴰⵏ ⴷ ⴰⴽⵉⴷⵙⵏ ⵍⵇⵓⴹⴰⵜ ⴷ ⵔⵄⴷⵓⵔ ⴷ ⴼⴰⵎⵉⵍⵢⴰⵜ ⵏ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵖⴰ ⵢⵎⵔⴽⵏ, ⴳ ⵔⵡⵙⵟ ⵏ ⵉⵊⵊ ⵏ ⴼⴰⵕⵃⵜ ⴷ ⵊⵊⵡⴰⵔ ⵓ ⴼⴰⵕⵃⵏ ⵙ ⵍⵎⵓⵏⴰⵙⴰⴱⴰ. ⵉⴽⵜⴰⵔ ⵙⵓⵄⴰⴷ ⵡⴰⵚⵉⴼ ⴷ ⴼⴰⴷⵓ ⵛⵄⵓ. ⴼⴼⵉⵔ ⵎⵉ ⵣⵔⵉⵏ ⵜⵓⵜⵔⴰ, ⵉⵙⵍⵉ ⴷ ⵜⵙⵍⵉⵜ ⵎⵓⵏⵏ ⴰⵙⵙⴰ ⴳ ⵓⴳⴷⵓⴷ ⵏ ⵙⵉⴷⵉ ⵃⵎⴰⴷ ⵓ ⵍⵎⵖⵏⵉ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⴰⵔⵉⵏ ⵍⴽⵡⴰⵖⴹ. ⵍⵄⴰⴷⵜ ⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⵓⵙⵉⵏⵜ ⵜⵇⴱⵉⵍⵉⵏ ⴰⴷ ⵏ ⴰⵢⵜ ⵃⴷⵉⴷⴷⵓ ⴷ ⴰⵢⵜ ⵉⵃⵢⴰ ⴷ ⴰⵢⵜ ⵄⵎⵕ ⴷ ⴰⵢⵜ ⵄⴱⴷⵉ ⵉⴹⴼⴰⵕⵏ ⵉ ⵉⵎⵉⵍⵛⵉⵍ ⵣⴳ ⵖⵓⵔ ⵍⴰⵊⴷⵓⴷ ⵏⵙⵏ ⵉⵎⵣⵡⵓⵔⴰ ⵣⴳ ⵣⵉⴽ ⵍⵃⴰⵍ, ⴳⴰ ⴰⵔⵇⵇⴰⵙ ⵍⵇⴰⴹⵉ ⴷ ⵍⵄⴷⵓⵍ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵏⵢⵓⴷⴷⵓⵏ ⴷ ⵎⵎⵓⵜⵜⵉⵏ ⴰⵍ ⵖⵓⵔⵙⵏ ⵃⵎⴰ ⵖⵉⴼⵙⵏ ⵙⵙⵏⴰⵇⵙⵏ ⵣⴳ ⵓⴽⴰⵏ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⴷ ⵉⵔⵣⴰⵏ ⵏ ⵢⵉⵡⵍ, ⵛⵛⴰⵔⵏ ⴰⴽⵉⴷⵙⵏ ⵍⴼⵔⴰⵃⵉⵜ ⵏⵙⵏ. ⵓⵍⴰ ⵉⴷⴷ ⵏⵉⵛ ⵍⵍⴰⵏⵜ ⵜⵜⵓⵔⴰⵏⵜ ⵜⵓⵜⵎⵉⵏ ⴼⴰⴱⵓⵕ, ⴷⴰ ⵜⵜⵣⵎⵎⴰⵎ ⴼⴰⴱⵓⵕ, ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵖⴰ ⵜⵜⵓⵔⵉ ⵍⵍⵉ ⵏⴽⵏⵉ ⴰⴷ ⵜⴷⵡⵍ ⵉ ⵄⴷⴷⵓⵣ ⵛⵜⵉ ⵙⵙⴰⵄⴰⵜ ⵣⴳ ⵎⵉⴷⵍⵜ ⵏⵖ ⵕⵕⴰⵛⵉⴷⵉⵢⴰ, ⵏⵙⵜⴰⴼⴷ ⴷⵉⴽⵙ, ⵓⵔ ⵖⵉⵏⵜ ⵜⵓⵜⵎⵉⵏ ⴰⴷ ⵜⴽⵔⴼⴰⵚⵏⵜ, ⵜⵜⵓⵙⵄⵔⴰⵇⵏⵜ, ⵓⵔ ⵖⵉⵏⵜ ⵜⵓⵜⵎⵉⵏ ⴰⴷ ⵜⵜⵓⵏⵛⵜ ⵡⵔⴰⵇⵏ ⴰⵣⵎⵎⵎ ⴰⴷ ⴷⴷⵅ ⵏⵏⴰ ⴷⵢⴰⵍ ⵍⵄⴰⴷⵜ ⴷⴷⵅ ⴷⵖⵉ ⴱⵣⵣⴰⴼ ⵏ ⵎⴷⴷⵏ ⴳ ⴱⵕⵕⴰ ⴷⵖⵉ ⴷⵉⴽⵙ ⵉⵜⵜⴰⵡⵉⵏ ⵖⴰⵍⴰⵟ ⵍⴼⵀⵎ, ⵉⵖⴰⵍ ⵉⵙ ⴷⴰ ⵏⵣⵣⴰⵏⵜ ⵜⵓⵜⵎⵉⵏ ⴷⴰ, ⵜⵓⵜⵎⵉⵏ ⴰⴷ ⵓⵔ ⴷⴰ ⵏⵣⵣⴰⵏⵜ. ⵣⵣⵡⴰⵊ ⵛⵃⴰⵍ ⴷⵖⵉ ⵜⵅⵏⴰ ⵓⵍⴰ ⴽⴰⵏⵜⴰ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵓⵔⵉⵏ ⴰⵣⵎⵎⵎ ⵍⵍⴰ ⵏⵜⴷⴷⵓ ⵙ ⵓⴳⴷⵓⴷ ⴷⴷⵅ ⴷⴰ ⵙⵔⵉⵔⵉⵏ ⵛⵡⵉ. 38 ⵏ ⵜⵙⵍⴰⵜⵉⵏ ⴷ ⵉⵙⵍⴰⵏ ⴰⵎⵉ ⵣⵎⵎⴻⵎⵏ ⴰⵙⵙⴰ ⵍⵄⴷⵓⵍ ⵍⴽⵡⴰⵖⴹ ⵏⵙⵏ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵍⴼⵕⴰⵡⵉⵃ ⴷ ⵓⵃⵉⴷⵓⵙ. ⵍⵎⵙⵉⴱⵜ ⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⵜⵜⵕⴰⵊⴰⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵉⵎⵉⵍⵛⵉⵍ ⵙ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵚⵚⴱⵕ ⴰⴽⴽⵯ ⵜⴰⵖⵣⵉ ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⴰⵡⵍⵏ ⵉ ⵡⴰⵔⵔⴰⵡ ⵏⵙⵏ ⴷ ⵍⴰⵀⵍ ⵏⵙⵏ, ⵙ ⵓⵎⴰⵜⴰ ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ ⵏⵉⵜ ⵓⵔ ⵖⴰⵏ ⵜⵓⵙⴰ ⴷ ⴳ ⵎⵉ ⵖⴰ ⴽⵛⵎⵏ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵜⵓⵊⴷⵉⴷⵜ, ⴳⵉⵏ ⵜⴰⵅⴰⵎⵜ ⵏⵙⵏ ⴷ ⵡⴰⵔⵔⴰⵡ ⵏⵙⵏ. ⵍⵄⴰⴷⴰ ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵜⵊⵕⴰ ⴽⵓ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ, ⴷⴰ ⵜⴳⴳⴰⵏ ⵉⵇⴱⵉⵍⵏ ⵏ ⴰⵢⵜ ⵃⴷⵉⴷⴷⵓ, ⴷⴰ ⵜⴳⴳⴰⵏ ⵍⵎⵓⵙⵎ ⵏ ⵍⵅⵓⵟⵓⴱⴰ, ⵍⵍⴰⵏⵜ ⴷⵉⴽⵙ ⵜⵎⵖⵔⵉⵡⵉⵏ, ⵉⵍⵍⴰ ⴷⵉⴽⵙ ⵍⴱⵉⵄ ⵡ ⵛⵛⵉⵔⴰ, ⵉⵍⵍⴰ ⴷⵉⴽⵙ, ⴷⴰ ⵜⵜⵇⴹⵓⵏ ⴷⵉⴽⵙ ⴽⵓⵍ ⵍⵎⴰⵙⴰⵢⵉⵍ ⵏⵏⴰ ⴰⵙⵏ ⵉⵅⵚⵚⴰⵏ. ⵍⵄⵡⴰⵢⴷ ⵏ ⵎⴷⴷⵏ ⴷⴷⵅ ⵏⵏⴰ ⵜⴳⴳⴰⵏ, ⵅⴰⵙ ⵏⴽⵏⵉ ⵓⵔ ⴷⴰ ⴰⵅ ⵜⵙⴰⵄⴰⴷⵏ ⵍⵇⵓⴹⴰⵜ ⴳ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ, ⵓⵎⵎⴰ ⵄⴰⴷ ⴽⴰⵏ ⵏⵉⵡⵍ ⵛⵃⴰⵍ ⴰⵢⴰ, ⵍⵍⴰ ⴷ ⵏⵜⴷⴷⵓ ⵙ ⴷⴰ, ⵍⵍⴰ ⴰⵅ ⵜⵙⴰⵄⴰⴷⵏ ⵣⵄⵎⴰ, ⵍⵍⴰ ⴰⵅ ⵜⵥⴰⵕⴰ, ⴰⵅ ⵜⵣⵎⵎⴰⵎⵏ. ⴰⵔ ⵜⵜⵉⵏⵉⵅ ⵉ ⵎⴷⴷⵏ ⴷⴷⵅ ⵢⵉⵡⵍⵏ ⴰⴷ ⵉⵙⵔⵉⵔⵉ ⵕⴱⴱⵉ, ⴰⴷ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ. ⴰⴳⴷⵓⴷ ⵏ ⵓ ⵍⵎⵖⵏⵉ ⵏ ⵢⵉⵡⵍⴰⵏ ⵏ ⵉⵎⵉⵍⵛⵉⵍ ⵍⵍⴰ ⵉⵙⴹⵀⵉⵕ ⴰⵛⴱⴱⵕ ⵏ ⵜⵇⴱⵉⵍⵉⵏ ⵜⵉⵎⴰⵣⵉⵖⵉⵏ ⴳ ⵍⵄⵡⴰⵢⴷ ⴷ ⵜⵜⴰⵇⴰⵍⵉⴷ ⵏ ⵍⴰⵊⴷⵓⴷ ⵏⵙⵏ ⵉⵎⵣⵡⵓⵔⴰ, ⴰⵍ ⵜⴳⴳⵉⵏ ⵜⵉⵎⵙⵓⵎⴰⵏ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵇⵇⵉⵎ ⵍⵍⴰ ⵉⴷⴷⵔ ⵙ ⵡⴰⴱⴷⴰ, ⵎⴰⵙ ⵉⴳⴰ ⵍⵎⵙⵉⴱⵜ ⵜⴰⵅⴰⵜⴰⵔⵜ ⵏ ⵜⴰⵢⵔⵉ ⴷ ⵓⵎⵢⵓⵙⵙⴰⵏ ⵉⵏⴳⵔ ⵜⵓⵜⵎⵉⵏ ⴷ ⵉⵡⵜⵎⴰⵏ, ⵜⵉⵔⵉ ⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⴰⵎⵥⵏ ⴰⴱⵔⵉⴷ ⵏ ⵜⵓⵜⵔⴰ, ⵜⵛⵎⵎⵍ ⵙ ⵍⴼⵕⴰⵡⵉⵃ ⴷ ⵢⵉⵡⵍⴰⵏ. ⴰⴷ ⵙⵙⵏⵜⴰⵏⵜ ⴰⵙⵙⴰ ⵍⴼⴰⵄⴰⵍⵉⵢⴰⵜ ⵏ ⵍⵎⵉⵀⵕⴰⵊⴰⵏ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⵏ ⵍⴼⵉⵍⵎ ⵏ ⵜⵎⵖⴰⵔⵜ ⴳⵉ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵙⵍⴰ, ⵡⴰⵏⵉⵜⴰ ⴳ ⵏⵏⵓⴱⵜ ⵉⵏⵙ ⵡⵉⵙ ⵙⴱⵄⴰ, ⵓ ⵉⵜⴱⴷⴷⴰ ⵅⴰⵙ ⵓⵊⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙ ⵙⴹⵉⵚ. ⵍⵎⵉⵀⵕⴰⵊⴰⵏ ⴷ ⵉⵜⴳⴳ ⵜⴰⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⴰⴱⵉ ⵕⴰⵇⵕⴰⵇ ⴰⴷ ⵉⵟⵟⴼ ⴰⵔ ⴰⵙⵙ 28 ⵙⵉⴱⵜⴰⵎⴱⵔ ⴷ ⵉⴳⴳⵯⴰⵏ. ⵎⵓⵅ ⴷ ⵉⴳ ⵛⴰⵏ ⵉ ⵍⵉⵄⴷⴰⴷ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⵏ ⵍⴼⵏⵏⴰⵏⴰ ⵃⴰⵢⴰⵜ ⵏⴰⵊⵎⵉ. ⴷⴰ ⴷⵉ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵙⵍⴰ ⵜⴱⴷⴷ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⴰⴱⵉ ⵕⴰⵇⵕⴰⵇ ⵅ ⵇⴰⵄ ⵜⵉⵎⵙⵔⴰⵢⵉⵏ ⵉⵜⵃⴷⴰⵊⴰ ⵓⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉⵎⴰ ⵏ ⵜⵎⵖⴰⵔⵜ ⴷⵉ ⵜⵡⴰⵔⴰⵜ ⵏⵏⵙ ⵡⵉⵙ ⵙⴱⵄⴰ, ⵉ ⴷⵉ ⵖⴰ ⵜⵜⵎⵃⵉⵣⵡⴰⵔⵏ ⵛⴰⵏ 12 ⵏ ⵍⴰⴼⵍⴰⵎ ⴷ ⵉⵎⴰⵢⵏⵓⵜⵏ, ⵢⴰⵍⵍⴰⵀ ⵄⴰⴷ ⵜⵜⵡⴰⴳⴳⵏⵜ ⴳ ⵓⵎⵣⵡⴰⵔ ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰ. احنا الآن في آخر ⴰ ⵏⵛⵛⵉⵏ ⵔⵅⵅⵓ ⵏⵜⴳⴳ ⵜⵉⵎⵙⵔⴰⵢⵉⵏ ⵜⵉⵏⴳⴳⵓⵔⴰ, ⵎⴰⵛ ⵜⵡⴰⵔⴰⵎ ⵢⵓⴷⵙ ⵔⵡⵇⵜ ⵏ ⵡⴰⵕⵥⴰⵎ ⵏ ⵓⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⴰ, ⵏⵜⴳⴳ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵓ ⵏⵜⵜⴰⵔ ⵙⵉⴷⵉ ⵕⴱⴱⵉ ⴰⵖ ⵉⵡⴼⴼⵇ, ⵓ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⵡⴰⵕⵥⴰⵎ ⵏ ⵓⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⴰ ⵃⵙⵏ ⵣⵉ ⵜⵡⴰⵔⴰⵜⵉⵏ ⵏⵏⵉⴹⵏ. ⴰⵎⵎⵏⵏⵉ ⴰ ⴰⴷ ⴰⵖ ⴷ ⵉⵙⴳⴰⵄⵄⴷ ⴰⵣⵊⵊⵉⴼ ⴷⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵓⵔⴰ ⴷⵉ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵙⵍⴰ. المغرب وتشرف مدينة سلا بالخصوص. ⴰⵙⵡⵊⴷ ⴰ ⵉⴱⴷⴰ ⵣⵉ ⵜⵎⵙⵔⴰⵢⵉⵏ ⵜⵉⵎⵥⵥⵢⴰⵏⵉⵏ ⴰⵔ ⵜⵉⵎⵙⵔⴰⵢⵉⵏ ⵜⵉⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵉⵏ, ⵣⵉ ⴷⴷⵉⴽⵓⵔⴰⵜ ⴷ ⵍⵎⵉⵏⴰⵚⵚⴰ ⴷ ⵉⵎⵓⵛⴰⵏ ⵎⴰⵏⵉ ⵖⴰ ⵜⵜⵡⴰⴳⴳⵏ ⴰⵢⵔⴰⵡ ⵏ ⵜⵖⵎⵙⴰ. برنامج مكثف لمدة أسبوع من ⴰⵙⴰⵢⵙ ⴰ ⵇⴰ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵉⵖ ⵉⵎⴰⵍⴰⵙⵙ ⵉⴳⴳⵯⴰⵏ ⵣⵉ 23 ⵖⴰ 28 ⴷⵉ ⵛⵛⵀⴰⵕ ⴰ. ⵔⵡⵇⵜ ⴰ ⵇⴰ ⴰⴷ ⴷⴰⵢⵙ ⵜⵜⵎⵃⵉⵣⵡⴰⵔⵏ ⴰⴼⵍⴰⵎ ⵜⵉⵣⵉⵔⴰⵔⵉⵏ ⴷ ⵜⵇⵓⴹⴰⴹⵉⵏ, ⵓ ⵇⴰ ⴰⴷ ⴷⴰⵢⵙ ⵉⵔⵉⵏ ⵉⵎⵔⵇⵉⵜⵏ ⵊⴰⵔ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⴷ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵣⵉ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏ ⵡⴰⵄⵔⴰⴱⵏ ⴷ ⵓⵔⵓⴱⴱⴰ. ⵎⴰⵛⴰ ⵇⴰ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⴰⵢⵔⴰⵡ ⵉⵙⵙⴰⵡⴰⵔⵏ ⵅ ⵜⵎⵖⴰⵔⵜ ⴷⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ. إلى موضوع المرأة والربيع ⵍⵍⵉ ⴳⴰⵏ ⵜⴰⴳⵯⵎⵔⵜ ⵙ ⵉⴳⴹⴰⴹ ⵍⵍⵉ ⴽⴽⴰⵏ ⵜⵜ ⵉⵏⵏ ⵙⴽⴰⵔⵏ ⵉⵅⴰⵜⴰⵔⵏ. ⵍⵃⵎⴷⵓ ⵍⵉⵍⵍⴰⵀ ⴷⴰⵔⵏⵖ ⵉⴳⴹⴰⴹ ⴷ ⵢⵉⵙⴰⵏ. الحمد لله، كاين عندنا الصقور وعندنا الفروسية، الحمد لله. ⴰⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⵉⴳⴰ ⵍⵎⵙⵉⴱⵜ ⵉ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⴰⵎⵓⵏⵜ ⴰⵡⴷ ⵏⵉⵀⵏⵜⵉ ⵢ ⵍⴼⵕⵃ ⴰⴷ, ⴰⵎ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⵉⵙⵜⵉⵏ ⴰⴷ ⵜⵄⴷⵍ ⵉ ⵉⵎⵥⵥⵢⴰⵏ ⵏ ⵍⴼⴰⵎⵉⵍⴰⵜ ⵎⵉ ⵉⴹⵄⴼ ⵍⵃⴰⵍ, ⵜⵢ ⴰⵙⵏ ⴽⵓⵍ ⵍⵄⵡⴰⵢⴷ ⵜⵜⴳⴳⴰⵏ ⴳ ⵍⵎⵙⵉⴱⵜ ⴰⴷ. كسيناهم، جبنا لهم البلغة ⵏⵙⵖ ⴰⵙⵏ ⴰⵄⵔⵔⵓⴹ ⴷ ⵍⴱⵍⵖⴰ ⴷ ⵊⴰⴱⴰⴷⵓⵔ ⴷ ⵟⵟⴰⴱⵓⵛ, ⵏⵓⵛ ⴰⵙⵏ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⵜⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵜ ⵏⵉⵜⵏⵉⵏ ⴷ ⵔⵡⴰⵛⵓⵏ ⵏⵙⵏ. ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵜⴰⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵄⴰⴷ ⴷ ⵜⴰⵎⵥⵥⵢⴰⵏⵜ, ⵓ ⵖⴰⵏⵅ ⵛⵉ, ⵔⴰ ⵏⵛⵏⵉⵏ ⵏⴳⴳⵓ ⵄⵍⴰ ⵃⵙⴰⴱ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵏⵏⵅ. ⴰⵜⵜⴰⵢⵏ 15 ⵏ ⵓⴷⵡⵡⴰⵕ ⴰⵢⴷ ⵎⵊⵎⴰⵄⵏ ⴰⵙⵙⴰ ⵢ ⵍⴼⵕⵃ ⴰⴷ, ⵎⵎⴰⴳⴳⴰⵔⵏ ⴳ ⵓⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⴰⴷ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵃⵢⵓⵏ ⵍⵄⵡⴰⵢⴷ ⵏ ⵉⵎⵣⵡⵓⵔⴰ, ⴰⵎ ⵜⴰⵏⴰⵛⴰ ⵏ ⵢⵉⵙⴰⵏ ⴷ ⵓⵙⴳⵎⵉ ⵏ ⵉⵊⴹⴰⴹ ⵏⵏⴰ ⵙ ⵎⵉ ⵜⵢⵓⵙⵙⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵣⵣⵎⴰⵎⵔⴰ ⵣⵉ ⵡⴰⵀⵍⵉ. هذه الهواية اللي راه ⵜⵓⴼ ⴰⴷ ⵎⵅⴰⵢⵔ ⵉⵃⵔⵓⵛⵏ ⴳ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⴰⴳ ⵄⴱⴷ ⵍⵍⴰⵀ ⵍⵛⴳⵔ, ⵎⵓⵚⵟⴰⴼⴰ ⴽⵉⴷⴽⵓⵎ.